Ah, iko nan maleh pemuda ko. Ah, itu ko ndak ka salasai wak, apo ko doh, ndak ka salasai. Ai, ai, ndak, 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 ndak lah, ndak lah, deh. Ndak buliah mode tu doh. Patik preman ndak. Jalan-jalan se. Itu ko ndak muah masyarakat ko mamagiah-giah sumbangan doh. Ragu lah. Eh, Badul. Tuak a dang karton? Untuak awak jua. Mintak den lah. Mintak, mintak a ko, balilah. Ang ketek lah tantu lo piti ko lah, den salasai piti ko lu, den mintak sumbangan, deh. Iko lah. Ah, kasih yo. Aduh, a usao lai ko, kawan? Bapikia den lu. Mangantuak lah, mangantuak abih eh. Ah, ko Da Is ah. Dima Da Is ko, baok karton Da Is. Ka jadi pemulung Da Is ko? Lah susah nah iduik dia. Yo, banyak piti masuak Da Is nampak dek wak. Sangko den aden se susah, kirolah ado urang labiah susah dari den. Tarimo. Kama? Minta sumbangan. Yo lah, ko masuaknyo ko. Masuak aja lah. Ado. Tu Bernard lah. Iyolah, tigo lah. Hai. Ko sumbangan a judulnyo ko? 17, 17. Oh. Hei, lah banyak pitih ah. Alah, nak? Alah doh. Oi, manga kalian ko? Cembrok kalian ko. Kami pi arisan. Arisan a ko? Arisan anak muda. Arisan apo? Arisan, arisan anak muda. Anak muda Apo arisan anak muda ko? Wah, pi arisan dia. Hah? Pi arisan lah aku. Kito abih sumbangan kalian. Sumbangan apo urang kalian minta? Tapi 17 Agustus balakang. Ado kalian mangecek jo den? A guno ngecek ka Da Bernard? Eh, Pak RT. Aden ketua pemuda siko soalnyo. Tapi patang. Hah? Tapi patang ka Pak RT langsuang. Ngecek. Tapi patang. Kalian hargoi. Hah? Bang, Abang ndak sarobok doh. Abang ndak sarobok doh. Ndak kalian hargoi den. Den sabagai ketua pemuda. Eh, tapi patang awak basakongkol barampek pi minta sumbangan. Aden ketua pemuda di kampuang ko. Iyo, Bang. Kok ado masalah, aden nan kanai. Ko si Sul ko payah na ngeceknyo ko. Si Sul a dang? Ndak. Ndak, Om. Oh. Samanjak kini ko lah balacangan. Nah, kalian ampek ko. Ndak. Oh, balacangan nah kalian ampek ko. Ndak, Bang. Iko ciek. Ndak, ndak. Bang, ndak, Bang. Oh, iko ciek tangan, Bang. Jalehan lah ka si Bernard ko lah. Ini, Ini, balik, eh. Ndak, ampun, Bang, ampun, Bang, ampun, Bang. Kalian ko macam-macam se kalian di kampuang. Sakik, Bang. Ah, ciek, Is. Eh, ciek, eh. Ndak. Den dangguang kalian. Oi. Ko, ko, ko ciek nah. Apo? Merah. Banyak kalian piti yo. Oh, tak bisa. 10% tuak Pak RT, 10% tuak pemuda. Sato indak? Kalau iyo, wak tancap, ndak do banyak cakcak tu doh. Kalau iyo, iyo, ndak, ndak. Den dangguang liak kalian. Nanti lagi. Iyo, iyo, ndak. Iyo, iyo, ndak. Iyo, sabananyo kalian minta izin jo aden dulu sabananyo. Tapi patang, patang lah, Tapi lah wak kecek patang di pondok. Aden kan amnesia mandadak, den tak tantu dek den. Oh. Sato indak? Dia lah, Sato indak? Abang ikuik indak? Iko lah bara piti tu? Indak banyak carito, sato indak? Caliak se beko. Dia aku ke Paris buku lu. Beko, beko. Abang ikuik indak? Samo rokok doh, beko. Sato indak? Hadir. Yo, Jalan lah. Kama awak? Mintak sumbangan lah. Ka Pak RT lah kecek? Lah kecek? Alah. Eh, PT Amal Zak. Alah, Bang. Alah. Manga ang ko? Ndak, ko. Kapuyuak ah. Sabana lah kecek ka Pak RT? Bantak tungau. Ini kena tak enak, tak boleh nak kena. Banyak piti, Da. Alhamdulillah lah banyak. Merah, biru nampak dek den. Merah. Kama ko? Ko? Wah, rumah ko. Rumah si Maga ado. Jatah. Manga lo den disuruah ah. Iyo, jatah Bang lo lai, Bang lo lai. Iyo. Aden ketua pemuda, aden lo disuruah ah. Iyo, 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 iyo. Baru kenal. Caliak lah aden dari tadi. Masa hilang ko, awas. Kanai lo aden. Oh. Ah, kanai dek preman ko. Oh. Eh, iyo, iyo. Aden lo baik suruah. Oh, banyak agiah. Assalamualaikum. Salam. Sumbangan a ko, Om? Oh, sumbangan untuak 17 Agustus. Hobi-hobi manjek se ko, Ni. Hobi manjek, manjek pinang. Ah, manjek, manjek a dang ko? Manjek pinang. Manjek pinang ah, Bang. Kasih, kasih, Ni, Bu. Ah, banyak piti sumbangan yo. Mana ko? Ma rumah ko cari lai ko? Ko alah. Ko alah. Ko alah. Ko alah. Yang ma? Ko rumah pangantin baru, baa ko? Dari baru kan lah? Dari ma lu? Dari muko ko, Bang? Rumah Ucu sabalah. Yang mana? Ucu, Ucu. Dari ma lalu, Bang? Abang Ucu. Dari ma lalu dek ang ko? Sangko ciliak pangantin baru. Jan manjek juo, Nder. Hobi mah manjek. Assalamualaikum, Pak Lurah. Onde, lah kirim, Pak Lurah. Onde, alhamdulillah. Ya, jadi, jadi, Pak Lurah. Makasih banyak, Pak Lurah. Ya, ya, ya. Onde, iyo lah. Ah, waalaikumsalam. Alah masuak piti tu. Untuak dana acara tu. Ma lah preman tu nyo disuruah manjapuik pitih tu. Om sajo lah, Om. Om, Om a dek ang ko? Ketua se lah. Bilo den nikah jo bibi ang? Iyo, Om se lah. Ciek rumah. Ang, ang. Ciek rumah nyo. Ang kanai lambuik dek inyo. Iyo, pepek ang. Ciek rumah ko sudahlah. Yo, yo. Yo. Lah. Yo, pailah kalian. Mailah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Eh, sia ko? Mangaa kalian ko? Mintak sumbangan, mintak sumbangan, tek ah. Sumbangan 17 Agustus, tek ah. Ka mangaa tu? Ado acara? Iyo, ka mamanjek-manjek, tek ah. Ado acara, ado acara se taruih, tapi ndak ado kanciang ko. Mintak, mintak se. Oh, iya. Udah, dari mana kalian ko? Dari Sumber Ambang. Sampai mana, Made, ko? Yo, patuik preman ndak mau mintak. Apo ka bali ko? Kan jadi balian hadiah, kalau kanyo. Pitih lah banyak, tek, ko, tek. Oh. Tek, bara nyumbang ko? Ribu lah. Ribu lah, tu. Tek ko. Lah, tu bisa balian sepeda, ciek. Jan kecek-kecek jo urang, tek, yo, den maambiak, tek. Eh. Yo, den bali rokok ko, tek, yo. Ai, iko nan maleh, pemuda ko. Kecek, tek, yo. Ai, itu mangko ndak ka salasai, wak, apo ko doh, ndak ka salasai. Ai, ai, ndak, ndak lah, deh. Ndak buliah mode tu doh. Patuik preman ndak mau. Jalan-jalan se. Itu ko ndak mau masyarakat ko mamagi-agi sumbangan doh. Ragu urang. Patuik preman ndak mau, patuik preman, patuik preman ndak mau mintak. Bisa doh, ndak sembarang mintak. Ah, ndak, ndak doh, Cik Tek, Tek, ya. Kasih, Tek. Ndak sembarang-sembarang mintak se doh. Ah, iya, iya, Tek, makasih, Tek. Buak, ya. Aden lah takuik jo amak tu. Acok, acok dilambuiknyo, mak. Oh, patuik preman ndak mau mintak, mau tuturo. Malah ka duo ribu ti ni gagian tu tuturo lo. Itu dah hari ndak. Tadi lagi pagi ni. Iko kalian. Ndak, kita kanciang, kita kanciang tadi. Iyo, kita kanciang lah, Kang. Patuik kalian ndak mau mintak jo etek tu kalian deh. Sudah dikatai-katai dulu dek inyo. Wah. Iyo, iyo. Awak kita kanciang. Jalan ndak, kita kanciang tadi. Ada kita kanciang. Woi, woi. Kan ada KPT kan? Ribu. Lah, aneh, aneh. Ma cari duo ribu itu, payah cari tu. Banyak lah tu. Ikhlasan sajolah urang ndak magiah tu. Ma ketua duduak ko. Basilo, wah. Lo, Bang, ada yang bunga, Bang. Tu lah, bikin, Bang. Oh, ada yang lagi duit. Ikhlaslah urang ndak magiah tu, ikhlaslah, lai. Ko ayam mulo sato ulang mari, kambiang. Ayam mangecek kambiang, lah gilo ang lo. Nah, tu dia. Ndak tahu lah. Nyak piti ya. Mode ko se tiok ari karajo wak ya? Ndak ko, tapi kalau setor lo Pak RT tu. Itu bagi aja Pak RT lo. Setor, setor ka Pak RT dah. Ah, jadi. Lai lah kalian kecekan jo Pak RT ko. Alah. Alah. Kau mangi ni ndak tahu doh, yang lain. Wah, tadi ndak basobok doh, tu awak lo. Piti saek. Ang painan, sek, kambiang. Duo, 200. Berarti bah, 280 dulu lo, 284 ribu. Ya. Tapaso ambiak 30 sorang lo. Ya. Ah, tu. Labiahnyo setor ko lah. Oh, aden baduo se lah, agiah se piti 60. Agiah se piti 60, kami pai. Ko aden pacik ko. Ah, piti. Ya, 30 kan? Aden ketua sabananyo, den macik ko. Indak, baretong ndak pandai doh. Hah? Di baretong ndak pandai doh. Dangalah dulu di ketua. Eh, eloklah. Sakik, sakik tu, ndak, ndak. Ketua baretong ndak pandai doh. Limo puluah ko nak. Jadi, ndak piti ketek lu dah, bia lu. Wah, beko se setor ko, beko. Cuk. Baduo se ko lu. Hah? Duo limo pek kan? Ya, lalu. Aden 30 baru dapek dek ang. aden ketua. Ya, hebat. Tapi ketua. Ya. Eh, ketua. Oh, aden macik piti, ang. Den lah. Uda macik piti ma lo tu, untuak den bali rokok lai. Tadi. Cik wan. Pala kau. Lah, lah. Lah mangecek ni Pak RT ko, sorry. Aden tapi pai setor, Pak RT. Dipecat den jadi ketua pemuda ko mancari karajo gara-gara 30 ko. Ada gitu. Alah, 30 ribu takuik lo Pak RT. Ada P lebih Pak RT. Duo bungkuih tu. Duo bungkuih ma ado ang ko 30 ribu ko. 30 ribu je lah. Dia 20 lah, 20 lah, kurang 10 lah, leh. Sangah, pek sangah, leh. Hah? Sabungkuih sangah, pek. Ko, ko BB, eh, BB, karton ko punyo urang. BB a, ko karton. Woi. Apa teh? Mana nak ku ayo, alah salasai. Apo yang salasai ko? Tapi urusan acara tu lah salasai. Lah salasai. Oh, kini ado tugas ciek ko a. Pak Lurah tadi teleponnyo ko, WA-nyo ko a. Manyo? Ah, dikeceknyo, ko a bacolah. Oh, iya. Ah, japuik pitih tu. Pitih a jo lai. Pitih untuak acara ko lah kalua dari kalurahan. Tapi si Is lah mintak pitih lo, si Kender, si Julai. Ka kampuang-kampuang. A tu bulo, tapi ko pitih lah diagiahnyo dek Pak Lurah. Ya, pitih tu ka ma dipainyo preman tu? Tu ang sato lo mintak. Aden diajaknyo. Tu ma pitihnyo? Banyak pitih, nampak dek den pitih biru. Waang lai dapek? Lai. Bara ang diagiahnyo? Ntah bara ko agiah 30 ribu lah. Wai, lah pandia waang mah. Oh, ya Allah, waang. Iko kalau tahu Pak Lurah, ko aden nan kanai ko. Masalahnyo dananyo lah, aduh. Tadi janyo. Lah keceknyo Pak RT. Lah di saat mintak ka preman tu lah, ang kumpuan pitih ko baliak, ndak den banyak carito jo ang lo. Ang agiahan pitih ko baliak ka urang-urang tu, ang mintak pitih, ang cari preman tu. Ang mintak pitih tu sadonyo, ang agiahan ka warga baliak. Malulah awak. Malulah awak, ndak banyak carito ang pailah ang lai. Yang mintak kan tu di Pak RT lah keceknyo tadi. Ndak ado nyo mangecek doh. Jaleh paja tu tukang olah, ang picayo sajo. Ah, mintak pitih tu baliak. Iyo, keturunan jawi, preman. Ndak tahu den doh, waang tugas ang tu. Aden ko malu den jo Pak RT, Pak Lurah beko ko. Kalau mode ko ang caritonyo. Dananyo lah tu. Assalamualaikum. Salam. Lah, iyo pakak-pakak preman ko mah. Mancari malu den se.